Zdravo, phralalen, Božji blagoslov. Ko akava video ka kera lafi hari baši molitva. Akava i o prvo delo. Posle ka prodolžina ko dujto delo, isi duj delja. Dobro, phralalen, te počmina. Soj molitva? Molitva značinela komunikacija e Devleja. Koga amen verujnaja ko Isus, prifatinaja leskiri žrtva amenge ko krsto, hem pokajnaja amen, hem predajnaja amen leske, ov te ovol amaro Spasiteli hem Gospodari, togaš amen khuvaja ko odnos e Devleja. Ov prifatinela amen sar leskire čhave, khuvaja ki Devleskiri familija. Hem togaš isi amen adaja bari privilegija, so amen vakeraja la molitva. O Devel i mo manglo dad, hem me šaj te vakerav le mo dad, hem šaj te kerav leja lafi. Tu šaj slobodno te vakere e Devleske sa adava so isi tut ko srce, ki romani čhib. Ov hajlovela tut so mangea te vakere čak pošukar tutar. Čak pre te vakere nešto, ov džanela sa. Sepak, o Devel mangela te šunel tutar. Nikogaš ma te vakera nane te molina ma, soske o Devel veke džanela so mangava te vakerav. Ajde te dikha o prva stihija tari Biblija so mangava te sikavav tumenge. Ko Matej, eftato glava, o Isus phengja agjar: Molinen, hem ka del pes tumenge. Roden, hem ka arakhen. Khuven, hem ka phravgjol tumenge. Soske sekoj koj molinela, dobinela. Koj rodela, arakhela. Hem okoleske koj khuvela, ka phravgjol leske. O Isus prodolžingja: Ili koj tano odova manuš maškar tumende, koj ple čhaveske, ako rodela olestar maro, ka del le bar? Ili ako rodela lestar mačho, ka del le li sap? Hem agjar: Ako tumen, koj sien bilačhe, džanena te den šukar dajra tumare čhedonge, kobor poviše tumaro Dad, koj tano ko nebesija, ka del len šukaripa okolenge koj molinena le. Amin. Znači, za da te dobina nešto taro Devel, phralalen, more te molina, more te roda, more te khuva. Hem more te verujna deka o Devel i amaro Dad, koj dela šuže dajra. Dobro, te kera lafi prvo baši o najosnovna bukja baši molitva. Prvo, save lafencar te molina amen? Šaj amen te molina amen poviše lafencar ili samo jekhe lafeja, ili palem bizo lafija ponekogaš, andre ko srce, ili samo asvencar. Zavisi tari situacija. Nane odredime lafija ili posebno molitveno čhib, na primer, so more te koristine koga moline tut. Nane magija ko lafija, phralalen. Amen obično vakeraja ko krajo ki molitva, ko anav Isuseske. Amin. Akale lafencar priznajnaja deka amen šaj te pristapina e Devleske samo preku Isus, preku leskiri žrtva, poradi leskoro avtoriteti, neli, ko leskoro anav. O lafi amin značinela neka ovol. Ama palem ka vakerav deka nane disavi magija ko lafija. Amen siem slobodna te vakera adava so isi amen ko srce. E akana kote te molina amen? Šaj ko sekova than te molina amen. Nane amenge odredimo than molitvake. Šukari te molina amen ko sekova than, hem ki crkva e phralencar, hem de khere te familijaja, hem de ko bilo savo than koga sian korkori, ki ti soba. Primer, koga pašljoveja, čak koga phireja avrijal, ili koga vozineja, šaj te moline tut. Sepak, phralalen, nane lošno te ovol tut posebno than, kaj so šaj te dža redovno te moline tut. Te dikha ko Matej, 6-to glava, so phengja o Isus baši akava. A tu, koga molinea tut, khuv ki tli garavdi soba, phan o udara, hem molin tut tle Dadeske, koj tano ki tajnost. Hem tlo Dad, koj dikhela ko tajnost, ka nagradinel tut javno. Hem isto agjaar, ma te bistra te molina amen zaedno e phralencar. Te dikha panda jekh stiho, so phengja o Isus ko Matej, 18-to glava. Palem vakerava tumenge, ako duj džene tumendar soglasinena pes ki phuv baši bilo koja buti, savi hem da te roden, ka ovel lenge dendo taro mlo Dad, koj tano ki nebesa. Soske kote tane duj džene ili trin džene khedime ko mlo anav, odote sijum hem me maškar olende. Znači, te molina amen zaedno e phralencar. Me lično dikhljum but bare čudija, phralalen, koga o phrala hem o phenja molinena pe zaedno, koga soglasinena pe ki molitva. E akana, koga te molina amen? Šaj te molina amen ko bilo savo vreme. Hem trebela te molina amen ko sekova vreme. Te dikha jekh but šužo stiho ko Efesjanja, taro apostol Pavle, baši akava. Sekole rodibaja hem molitvaja, molinen tumen ko Duho ko sekova vreme. Hem baši odova oven džangavde. Den sa tumendar. Izdržinen hem molitvaja baši sa o svetie. Znači, akate pišinela te molina amen ko sekova vreme. Hem baši odova oven džangavde. Znači, te ova spremna ko sekova vreme te molina amen. E akana, but i šukar te ovol tut odredime vremja e molitvake, primer sabajle koga uštea, pa ko ručko, pa pred te pašljove. Ama i Biblija na naredinela amen baši akava. So vakirela i Biblija? Akate dikhaja ko sekova vreme te molina amen, te ova spremna ko sekova vreme. Isi panda jekh stiho, ko Prvo Solunjanja: molinen tumen stalno. Stalno te molina amen. Sar šaj te molina amen stalno, phralalen? E akana ma te bistre deka molitva značinela komunikacija e Devlea. Šaj te sikljove te kere e Devlea lafi preku celo dive, te slavine le, te blagodarine leske, te rode pomoš, te moline tut baši to phral, koj tano ko problemija, primer, te rode mudrost, ili samo te vakere: Devla, me mangava tut. Čak šaj te šune taro Devel, dali mangela nešto te vakerel tuke preku leskoro lafi, Biblija, hem preku Duh Sveti, koj živinela tute, ako sijan Isuseskoro čhavo. Znači, phralalen, koga te molina amen? Hem ko odredime vremja, hem preku celo dive, te ovol amen zaedništvo e Devlea. E akana, ki koja položba te molina amen? Šaj te moline tut ki bilo savi položba. Primer, šaj ko kočija, ili šaj tergjovea, šaj vazdea te vasta, ili pak poklonine tut e Devleske tele. Isi razna primera baši akava ki Biblija. Nane samo jekh odredimo način. Te dikha hari ko razna stihija tari Biblija. Isi ko Prvo Timotej. Hem agjaar, mangava o murša te molinen pes ko sekova than, te vazden ple sveta vasta, bizo holi hem prepirka. Znači, dikhe deka molinena pe ko sekova than, so kerena? Vazdena ple sveta vasta. Nane holjame, na košena pe. E akana ko Efesjanja. Baši odova perava ko kočaka anglo Dad amare Gospodareskoro, o Isus Hristos. Znači, akate perela ko kočaka. Posle, ko Matej, baši o Isus. O Isus so kergja? Hem gelo hari po adari, hem pelo ko kočaka ničkum, mujea, hem molingja pes. Okej. Posle ko Marko, o Isus phengja: Hem koga tergjovena ki molitva, oprostinen, ako isi tumen nešto protiv nekaste. Znači, akate spominela deka šaj te tergjova. Znači, phralalen, o najvažno nane i položba te teloskiri, nego i položba te srceskiri. O Devel mangela amen te ava leste poniznostea. Te dikha ko Prvo Petrovo so pišinela. Hem agjaar, ponizinen tumen telo e Devleskoro silno vas, za da te vozvišinel tumen ko pravo vreme. Hem sekoja tumari griža frden la ki leste, soske ov grižinela pe baši tumenge. Znači, akate pišinela deka amen trebela te frda amare griže ki leste. Sar frdaja len? Preku molitva. So trebela te kira prvo? Te ponizina amen angla ko Devel. E akana, phralalen, mora nešto but važno te objasninav tumenge. Amen vakergjem deka o Devel i amaro Dad, mangaja le hem šaj slobodno te kira lafi leja. Deka šaj ko sekova vreme, ko sekova than, hem ki sekoja položba te molina amen. Hem adava i sa točno. Ama sepak nikogaš te na bistra koj tano o Devel. Ov i o sveto, semokno Stvoriteli, koj šaj te uništinel sa jekhe lafea. Amen mora te ponašina amen poniznostea ki molitva, hem te sikava leske strahopočit sar so trebela, hem ko amare lafija, hem ki amari položba. Amen pristapinaja e Devleske hem radostea, hem sajgijaja. E akate, phralalen, nane lošno te puča amen, kaske te molina amen. Normalno, molinaja amen e Devleske, nikoj javer. Poviše puti ki Biblija dikhaja deka trebela te molina amen e Devleske, amare Dadeske. Ama sar so dikhlem ko amaro video baši o Isus, ov i isto Devel. O Devel preku leste otkringja pe e svetoske. Dikhlem deka isi disave stihija ko Jovan, kaj so o Isus phengja deka šaj amen te molina amen leske da, isto sar e Devleske. Nane greška te moline tut e Isuseske. Ov i amaro Spasiteli hem Pastiri, računinela pe jekh e Devlea. A isto agjaar, sprema i Biblija, o Sveti Duh tano Devel, neli, e Devleskoro Duho. Ama nane amen ni jekh stiho kaj so pišinela deka trebela te molina amen e Sveti Duhoske. Ov pomožinela, ispolninela e Devleskiri volja. Pošukar i te molina amen e Devleske, e Dadeske, hem e Isuseske, koj tane jekh Devel. Isto agjaar mora te vakera akate, sprema i Biblija, deka našti te molina amen e mule manušenge, e svetienge, na primer. Adava i bari greška. Amen molinaja amen samo jekhe Devleske. Dobro, phralalen, akate ka završina akanaske, hem ka prodolžina ko javer video, ko dujto delo. O Devel neka blagoslovinel tumen.